Oc sepa nican te tamechtitlanilian huin, quenon tichantitoque nican, quenon nican Tehuacaltipan itoca nican te can icsan chantiyan tococolhuan. Huan aman nican timopanoltitoque te nican tochan can no tiquilian Moloncan, nican tontlachixtoque ne huepan. Temechquixtoc tonali, yehua ica ticnequin tamechtitlanilisque para ma ticnemilican ica yehuecau nican techcactehque tococolhuan huan nican titequichihtihue te. Tocalo, pixcalo quiamantzin. Yasi San Lucas, yasi Micailhuitl. Ya itiau. Eno. Ye nican timosevitoque. Huan nican te, hasta aman tequipanolo quiaman. Panos huin ilhuitl San Lucas. Panos fiesta Ameyaltepec. Bueno, ya panos no Micailhuitl, Día de los Muertos. Huan aman pues ma ticmatztocan ica nican ticnequisquia maca ixpolihuis huin atzintli, huin atentli. Maca quemantica quinemilis quen yehuecau techquixtisque, quen oquichihque oncua oyecoque in españoles yehuecau. Nican yehuecau chantiyan tococolhuan, xsan de quemech, tohuame tihualehuan de yehuecau. Yehua ica totlatol hasta aman ica timonotzan. Totlatol xespañol, totlatol náhuatl. Yehua ica no ma tiquelnamiquican, maca ma tipinahuican. Maca quelcahuasque toconehuan, ma tiquinmachtican. Masqui ma huelican oc sequi tlatoli, pero no totlatol maca ma quicahuacan te. Yehua ica te nican namechtitlanilia huin para xmatztocan ica tohuame te quipia para toconehuan nenentiasque nican tochan. Xticnequisquia ma tlaixpolihui, xticnequisquia ma ixpolihui in atentli. Yehua ica nican tihualahue ica tipaqui nican cuac tihualquiquisa, tihualmaltia quen oquichihque tococolhuan no. Pues ihcon namechtitlanilia huin huan nan timonamiqui ica toyolo, nican timonamiqui ihuan toconehuan, ihuan nochi huan topueblo, nochi nican tamechtian te, nican ticate huan timatica yes nican timonamiqui.